ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 3 ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓛꓳꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 3 ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓛꓳꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓟꓽ ꓔꓲꓹ ꓢꓰꓽ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓲꓹ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓟꓽ ꓔꓲꓹ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓲꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓑꓲ ꓞꓳ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓟꓽ ꓐꓲ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓚꓳ ꓑ ꓐꓲ ꓚꓳ ꓪꓳꓸ ꓐꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ꓾ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ꓾ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓫꓳꓹ ꓫꓳꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓪꓸ ꓠꓴ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓙꓱ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓙꓱꓹ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓪ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓞꓼ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓗꓴꓷ ꓣꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓴꓷ ꓣꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓶꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓧꓳꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓶꓻ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓦ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓬꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓙꓲꓻ ꓕꓯ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓛꓳꓺ ꓕꓯ ꓟꓶꓽ ꓝꓲˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓯꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓲꓻ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓛꓳꓺ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓱꓹ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓦ-ꓡꓱ-ꓡꓴ-ꓬ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓢ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯ ꓞꓲꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓳ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓢ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓘꓶꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓒꓲꓽ ꓓꓵꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓟꓯꓻ ꓔ꓾ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓔ꓾ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓣꓴ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓟꓯꓻ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓝꓲ꓿ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓣꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓘꓴ꓿ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓣꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓛꓳ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓙꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓥꓳꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓶꓼ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓓꓻˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓑ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓠꓬ ꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓐꓷˍ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓘꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓬꓰ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓥꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓽ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓰ ꓝꓴꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼˍ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ꓿ ꓬꓯꓼ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓕꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓞ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓠꓴ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓥꓳ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓢꓷ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓳꓹ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓢꓰ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓻˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓴ ꓬ꓿ ꓠꓴ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓶ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓥ꓾ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ ꓐꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓮ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓶ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓳ ꓐꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓙꓰ ꓚꓳ ꓡ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓚꓳ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓪꓵ ꓢꓯꓼ ꓩꓴˍ ꓟ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓶ ꓛꓳ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓱꓽ ꓟꓽ ꓕ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵˍ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓟꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓢ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ꓾ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓚꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓛꓲ ꓜꓴ ꓣꓴ ꓜꓴ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓬ ꓡꓱ ꓖꓴ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓚꓳ ꓟ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓖꓴ ꓡꓱ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓟꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓘꓴ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓠꓯꓹ ꓡ꓾ ꓥꓶˍ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓱꓽ ꓟꓽ ꓢ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓤ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓚꓵ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓤ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓟꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓳ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓖꓶ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓑꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓲꓼ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓔꓯ ꓢ-ꓓꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓡꓳ ꓐ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓬ ꓢꓶ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓦ-ꓡꓱ-ꓡꓴ-ꓬ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓓꓽ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓳꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓓꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓽ ꓪꓰ ꓠ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓠ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓶ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓚꓰ ꓒ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓕꓯ ꓚꓰ ꓒ ꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳꓹ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓚꓰ ꓒ ꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓳꓹˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓚꓰ ꓒ ꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓳꓹ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓚꓰ ꓒ ꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓚꓰ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓚꓰ ꓒ ꓥꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓥ ꓟ꓾ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓥ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓥ ꓟ꓿